啊，人家说啦，啊，啊，啊，姐姐啦，啊，姐梦姐说，姐梦姐说， 哦，啊，姐说，姐说，啊。 有嘞，介绍介绍啊，哦嘿，哦嘿，嘿，melon啊，哎，这个很厉害，很厉害。Khatu da tau da citizen sap chang ma bak mai da. Citizen sap chang. Tong da di tau wi jong mai wa ba tau da citizen. Ai, mai. Oi, kau bo de. Lamle, lamle. Tuo bo kau a leo. No, lamle, lamle. Pando itung ma, itung ma. Igai damai di, igai damai di, pandawan. Igai damai di. Kale, kale, jab jab, kale. Oh. Awai, igai damai di. Igai damai di, igai damai di. Igai pandawan, igai damai di. Igai damai di. Tuman na usa. Ko ba tiene ba udah tangan na bung jeng si. Ko ba iya kan orang tiene ba udah hati deh. Tumo, Joyce. Igai amai digu, igai amai digu, pandai, igai amai jaba. Igai damai, igai. Second, second. Igai amai digu, oh, pandai, pandai, jaba, jaba si. Oyo dane to gai. Pijen mai bau tamai le gai. Kam ban dau, khai. Ataku, hau gusi. Ataku, lamdan jong hogo. Lamdan number nyet. Jong sak ku buchi. Tau uci sibai kam hogo da.